Selama ini gere penah erah jamu ini, sahan die ni. Gere kutene, nge kene Fatimah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kune cerite, kebese basa kite ni. Kune cerite ama? Aku male bertamu nentong Muhammad. Hana kene Fatimah ni? Wahai jamungku ama, gere pas seni bertamu karena ama tengah sakiten i was so. Oh, boh mi keta, kene jema ni ne. Tutup ni Fatimah mien pintu, ulak Fatimah kuwas. Nge kene Muhammad, Nabi Muhammad mubetihe. Anakku, sahan si metok pintu a? Ara jamu ama, gere kutene. Oh, talu kuwas ni jamunte a. Tapi ama sakiten. Gere masalah anakku, talun nye kuwas ni. Beluh Fatimah ku pintu, ukene pintu, erahe jamu ni ione le. Ama, kene ama o ne mayo nye kuwas. Gere sesanah, ama. Mayo malaikat ni arih-arih. Fatimah ni gere betihe malaikat. Mayo malaikat dengan sopan santun ni ku samping ni Nabi. Hana kene malaikat? Ya Muhammad, wahai Muhammad, Allah berkirim salam kepadamu. Titip ni Allah salam ken ko, wahai Muhammad. Sara pengunen ni Allah, mera ke ko menghadap Allah atau tinggal bersama umatmu? A kene malaikat ni. Wahai Muhammad, seni pilih ko, demu urum Allah ke atau taring urum umetmu. Hana kene Nabi Muhammad? Waktu oya ama, mongot Nabi Muhammad. Karena i samping kuen ni Nabi Muhammad anake, i kidinge erahe kumpue Hasan dan Husin, kumpu si paling dicintai oleh Nabi Muhammad. Erahe salak ni anake Fatimah, erahe salak ni kumpue Hasan dan Husin dan kumpu-kumpu si len, erahe wajah ni sudere-suderee, sahabat-sahabate, erahe bewene satu per satu. Mongot Nabi Muhammad. Bayangan kite, amangku pedih, depet pilihen beluh taring, tapi kite erah salak kumpunte, salak ni anakte kite erah, salak ni inente, salak suderente kite saksikan. Kune sedihe? Lagu noya Nabi Muhammad. Erahe umete, pikirie umete ni. Kul ate, mongot Nabi Muhammad. Tapi kul-kul ate ni Nabi Muhammad ken kumpu, kul-kul ate ni Nabi Muhammad ken anak, kul-kul ate Nabi Muhammad ken umet, lebih kul ate ni Nabi ken Allah. Hana kene Nabi? Wahai malaikat, aku memilih bertemu dengan Allah. Waktu a ama, keta kebese izin, wahai Nabi Muhammad, kucabut rohmu, nyawamu. Boh mi, kene Nabi Muhammad. Waktu itegue roh ni Nabi Muhammad, mutuk Nabi Muhammad. Mutuk Nabi Muhammad dum sakite. Ah, kene Nabi Muhammad. Sakit rasae. Sebelum roh ni meh itegu malaikat, berdoa Nabi Muhammad. Ya Allah, lagu nini ke keta sakite saat sakaratul maut, ya Allah. Ike lagu nini sakite, ya Allah, kutiro mohon ku Ko, ya Allah. Sakit si rasa umetku, sakit sakaratul maut si akan dirasa oleh umetku, pinah Ko ku aku ni bewene, ya Allah. Kati nti rasa umetku, a ne. Sakit ini enti rasa pakea, ya Allah. Gelah aku serengku merasaie. Dum kul ate ni Nabi ken umete. Doa ni Nabi. Tapi malaikat tegue nye arih. Akhirnya Nabi Muhammad berpulang ke rahmatullah. Ama ine yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, si perlu kite garis isin bahwa manusia satu-satunya yang ditawari kematian atau hidup adalah Nabi Muhammad. Selain ari one, bier sahan kite ama, bier berserben, bier berbulang, bier berdoa kite, ike nge sawah ejel, tetap tidak bisa tawar-menawar oleh malaikat maut, amangku pedih. Kite ni ke mera i kampung ni, sana si terihi mate, ike mate ke mate. Turah terih kite ken kematian ni. I wan kiteb Daqaiqul Akhbar diceritakan ama, malaikat maut ni sebelum meh we diciptakan, Allah ciptakan maut. Maut dan malaikat maut beda jemae, ama. Mati dan malaikat pencabut nyawa beda-beda ya. Gere sara jema. Jadi nge meh tos Allah malaikat maut, tos Allah kematian. Nge kene anu ni, Allah mungeni malaikat maut, wahai malaikat, ko tugasmu ini, osane kematian. Osane kematian ni, maut ni ku malaikat maut. Sentan demu pakea, sentan demu malaikat maut ni urum maut a, pingsan. Ike gere salah aku 500 tun pingsan malaikat maut ni nerah kematian. Erahe maut ni a, pingsan malaikat ni ama. 500 tun, tah 500, tah 1000 tun pingsan malaikat maut ni. Malaikat maut pingsan. Kul ama malaikat maut ni, i wan kiteb Daqaiqul Akhbar diceritakan, kul ni malaikat maut ni ama, ike kite tuangen wih lut atan denie ni bewene kite tuangen ku ulue a, sara tetep pe gere netes ku darat, kune berarti kul jemae. Kul jemae. Waktu erahe maut ne pingsan 500 tun. Kune berarti ngerie. Oya kati kite ama, kite erah jema teba waktu sakaratul maut a mugegelice. Mugegelice, sakit sakaratul maut ni. Jadi, kisah ini perlu kite pikiri, oya si perlu kite persiapkan. Lagu-lagu seni ke tengah bencana Covid. Corona a gere perlu kite pikiri a. Corona a gere perlu kite pikiri. Si kite pikiri, nge ke siep kite menghadapi kematian itu, kona ku kite, nge ke siep kite? Enti pikiri hana doae, hana die si oya-oya, turah pikiri a. Siep ke kite atau gere. Karena janji Tuhan, ike gere benasa, tetap gere benasa. Nah, tapi ikhtiar kite hati-hati turah. Cumen nti yakin tu pe. Yakin tu nyuntak noya nye gere ku mersah semiang jamaah, kebese a mera di alasan kite ni a. Hana ti gere mersah? Terih corona. Hana ti gere raya? Terih corona, kebese a. Memang ike gere corona pe jema oya gere semiang tetap. Tun sine ke gere ara corona, we we si gere semiang. Tun ini ara penyakit, we mien gere semiang. Nge jeger ke penyakit ni, oya mien si gere semiang. Enti olok tu yakinte ken oya, amangku pedih, perbaiki amalte, karena kematian ni pasti akan dihadapkan dengan kita. Ke nge sawah pake a, gere ara ne amalte, semiangte gere ara ne, pasante gere ara ne, sedekahte gere ara ne, tengah murip ni. Idza mata ibnu Adam, apabila mati anak Adam, inqata'a amaluhu, metus amale, tulu. Yang pertama sedekah jariah, ike ara. Ilmu bermanfaat, ike mu ilmu. Anak amal salehte pe ara, ama, itu sedekah. Sedekah senyum, mungkin kejep dor ke senyum-senyumte gegere. Sedekah gere ara, ilmu bermanfaat gere ara, anak amal saleh, ama. Ini penentu sebenarnya. Nah, maka bersyukur ku almarhum ama ni, ara ari abang-abang ni, termasuk ari kumpu-kumpue dele mayo ku pesantren, buge ini ken penyambung amal ken ama almarhum ni. Karena wan sara hadis disebutkan, "Man qara'al Qur'ana," siapa yang membaca Al-Quran dan menghafalnya, maka orang ini akan masuk surga pertama. Si menghafal ni masuk surga. Wa syafa'aha asyrata min ahli baitih qad wajabat lahum nar. Dan anak ini akan mensyafaati 10 orang keluarga qad wajabat lahum nar. Tamah ni ulamante mien. Kene ulama wan sara hadis, tapi gere kukenal secara tekstual ku kira hadise. Jadi nguk kite perin kene ulamante. Nah, tapi kene ulama ni kene hadis. Nah, kayak kune, ama, si hadise ke bese a. Nong ni kene mukene ike hadis tentang si tamahan ni. Kene ulamante, ara tamahan ni mien. Ike ara anakte alim, pas we kitab kuning, kite ayon pesantren, amalne hana isi ni kitab kuning ni, maka anak ini alim disebut. Anak yang alim ni akan bisa mensyafaati 70 orang keluarga qad wajabat lahum nar, yang pasti masuk neraka. Jadi langnu, ama, anakte ni mayo serge, ya, nge salah dong ini. Oh, amalne kite ayon pesantren itu, aku baru pesantren ini. Salah tipis ya. Untuk araman ni. Pikir kenyang, musik ini ke ya. Semangat tu pe dulu ku pe. Aku sangsi ni, ama, apa tunggu ke bese ya, akhire aku pe oleh gede kena aku. Cek, salah ya, aku pe oneh gawan. Jadi, ama, qad wajabat lahum nar, mayo serge, sekalipun dia pasti mayo neraka, ama. Itulah di sini. Bier pe ama ini pasti mayo neraka, entap ni anak ni, ama mayo serge. Amin. Nah, betul ya, ama. Qad wajabat lahum nar. Amae pasti mayo neraka, tapi karena anake mayo serge, anak ini raie ku neraka. Nah, jadi langnu, ama, cerite begini ni. Langnu, geh kene malaikat nunger anak ni. Win, ko mayo serge. Anakte ni use. Karena ko hafal Al-Quran, ko mayo pesantren, ko jadi ulama, jadi mujadi tengku, ko mayo ku atan serge, kene malaikat. Anakte ni mewen atan pintu ni serge, ama. Geh kene anu ni, geh kene malaikat, hati gere mayo ko? Ya Allah, kene anakte ni, aku tidak akan masuk surga-Mu. Gere mayo aku ku serge ni sebelum amangku si neraka u Engkau jemput. Sebelum inengku si neraka u mai Ko ku atan serge ni, abangku, ananku, awanku, 10 jema bagi yang hafiz. Bagi yang alim 70 jema samtihe, ama. Kite karena kul atinte ken anak nguk bese ya. Kul atinte ken anak, ngenal nafkahe, ngenal belenyee, taring semiangte. A nge pasti ya. Ke kekanak bujang ni kite cerite, nale lagu gere mayo akal. Tapi ke kite jema tue, kite rasan. Demi anak, hana wan atinte ni, lah, ta kuueten jaruk jema ni, taruk jepang jema ni, yang penting anakku si umah u gere mulape. Apalagi seorang ama, naluri ni ama, ike anake gere mujajan, nye taruhi jema we nunuh, meran we nunuh ketimbang anake gere mujajan. A naluri seorang ayah. Inente pe lagu noya, ama. Naluri seorang ine, ben-ben ni, ama, terjadi i Lhokseumawe. Lhokseumawe ni anake mutelnom waktu ya, ama. Mutelnom ku lah lut u, onom lo baru demu. Kekanak bujang ine mutelnom, onom lo baru demu. Ikenali, ikenali gere demu. Jep jam 12 kelam, geh mamak-mamak, uetne upuh panyange, uetne tas kucake, remalan we ku pinggir pante. Sahan jema ni? A ine ni kekanak. Dengan harapan bahwa anak si mutelnom ne, ike gere pe murip, jasade deh kuerah. Dum kul ati ni ine ken anak. Aku gati liwet, ama, ari Bireuen ku Takengon ni gati liwet i Cot Panglima. Seni mungkin gere ara neh kuerah ya. Ike jemen ara kuerah bapak-bapak one dor liwet, remalan ari Juli nye ku Cot Panglima. Aku pe jemen gere kubetih, kupikir gile biasa ini, sayang pedi gile, ku bese wan atingku. Sara saat beluh aku murai Quran ku Samalanga, ara sara pongku, betihe ini. Teduhne motore, osahe rambutan, osahe keripik ku jema ni. Geh kenaku, hana mukune jema ni? A ceritene. Kupen masa konflik, anake rai jema umahe. Tesam raie mi. Raie anak bujang ine, maie. Mah bedil jema ni ama. Itegun kune die, iamaten kune die, iluahen kune die, terih ya. Tapi kupen ama ine, waktu mai jema wa ne anak oya ne ku deret, a tununge hari-hari. Tununge hari-hari, dak lo serlo ni anak oya ne gere demu, dak lo serlo ni ama oya ne pekenal-kenal sapih pilih. A naluri ni seorang ama ku anak. Jadi, gere mu menutup kemungkinan kite ama, kite seni bewente ni rata-rata seorang ama. Entap ni anak ni mera taring semiangte. Entap ni anak mera taring pasante. Apalagi memikirkan baju reraya. Oh, baju reraya ni anakku, melangsir bang aku. Nah, lagu noya le ama almarhum ni pe ken kite. Kune kul ni atente ken anakte, lagu noya le kul ni ate ni ama ni pe ken kite kupen. Nah, maka saat dia tidak ada, ike kite jeroh amalte, ara anakte hafiz Quran, ara di antara kite yang alim mayo pesantren, ini ke mewen pintu serge. Ya Allah, aku gere mayo katan serge ni sebelum amangku, inengku, awanku, ananku, bewene ni mai ko katan serge ni, baru mayo katan serge ni. A kene anakku. Geh kene Allah ngur malaikat, wahai malaikat, talunen ama ine ya. Katan neraka o, mai katan serge, kati mayo pe, a dijemput ama. Irain anak ini le kite lang no katan neraka o, maie katan serge sebanyak 10 orang bagi yang hafiz Al-Quran dan 70 orang bagi anak yang alim. Maka kite usahanen ara di antara anakte yang hafal Al-Quran atau mayo katan pesantren belajar kitab. Seni ama, bayangen ni. Aku kuuji ni perasaanku. Ike ulak aku ku Bintang kumah rambutan tue paling murah ya. 10.000 sara kilo. Kumah, kosan ku ine umah. A senang atewe. Padahal ike male belie lebih ari one belie. Tapi karena aku anake nemahe senang atewe. Dan aku yakin dan percaya ama ine pe lagu noya. Ike anak nemahe biar bakwan mu kecop ama sedep kite rasa. Nge pit bakwan ni si gere lagut ne, tapi anakte nemahe, sedep kite rasa, kite tunin. Kite tunin ku tumpitte, kite pangan tikik-tikik. Karena anak nemahe, anak si kite cintai. Ai ke penemah ni anak. Tapi bayangen ama. Nume bakwan si mahe. Nume baju si mahe. Si mah anakte ni, a le serge ku kite. Kite nge papang-apang atan neraka o, a geh anak ni katan neraka, maie kite katan serge, ayone kite katan serge sebab berkah Al-Quran dan kitab si pelajari anakte ni. Ama ine yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ku kite ni, harapante si tulu amal ni turah kite amalen. Sedekah jariyah perulukan enti esot-esot, ilmu bermanfaat, ku anakte paling tidak kite ajarkan kebaikan. Seni rata-rata jema ama, wan mesjid ni. Isien kadang gere, i kampung kiren. Rata-rata anak bujangte gere ara ku mesjid. Rata-rata anak berunte gere ara bersemiang. Tapi siapa di antara kite yang si nerah ini? Kadang ken anak dirinte pe gere berani kite pakati semiang. Waktu kite erah atan TV ama. Kite erah atan TV karal waktu ga ama. Ara ke erah ama? Lagu semangat tu nah ini. Waktu kite erah atan TV Israel mu remokne mesjid Palestin gunah atente ama. Bengis kite, bengis kan. Bengis. Ben-ben ni kite erah i India. Ara mesjid dihancurkan oleh orang Hindu. Siutne mesjid. Bengis kite. Yoh. Pake ni kurang ajar ni kene kite. Kenaki beluh nye kite ku India, perang kite urum pakea. Hana kati, karena mesjidte rusakne. Atau contoh kucake ama. Ike misalnya geh ku kampungte ni jema urang kapir, mahe duser. Duser mahe ama, motor beko mahe, remokne mesjidte, bengis ke kite ya? Bengis. Mesjidte ya, kunyur, nugroho te tangkuh ya. Kunyur, parang, gergaji tangkuh, kite lawan pakea. Karena mesjidte hancurne. Sadar ke kite, ama? Sadar ke die kite, kupen ara si lebih kejam ari orang Israel, ama. Ara si lebih kejam ari orang Hindu, ama. Ara si lebih kejam. Sahan pakea? Wan hadis disebutkan, solat itu tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamad din. Sahan mendirikan solat, berarti dia mendirikan agama. Wa man tarakaha, siapa yang meninggalkan solat, berarti dia menghancurkan agama. Sadar ke kite, ama? Kupen kite mewen wan umahte. Ngenal rezeki beluh soboh ulak iyo ken anakte, ken istrinte. Kupen kite ama, taring wan sara umah urum anak si tengah menghancurkan agama. Nume mesjid hancurne, agama hancurne. Sahan si lebih kejam, pakea urum Israel, ama? Ara di tengah-tengah kite. Nume kite sara umah urum anakte, urum keluargante, pakea sedang menghancurkan agama. Gere kite rungui semiang, gere kite ingeten tentang semiang. Nah, maka hadis sine ama, anak si jeroh ni maie kite ku serge, juga sebalike. Anak si gere berdidik ni lang no maie kite ku neraka. Nge mayo serge kite, nge temas kite, tengah nyeluk rokok kite ne ya. A geh pake ni ama, kena anak, kite ku neraka kene, berangkat ku neraka kite. Ama ine yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gere terlambat dan kite ni, gere terlambat, paling tidak kumpunte, kadang nge tue tu, kumpunte, piutte kite ayon katan pesantren, kati ara lang no si musyafaati kite katan serge. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kene Allah atan Al-Quran, nikmat persaudaraan nyara ken kite. Tebas ini ama, edep ku kubur pe gere betihe kekanak seni. Hanati bese kene aku? Aku jak berarayo ku pratin lah. Kadang kite pelisin ku bese. Jak berarayo ku pratin, rata kuburan limus kira. Rata kuburan limus. Rayo memang. Kupen ine, ungerti, beluh ku kuburan kite lelangi kubur ni jema, entu ngerti ke nge jeroh ya. Oh, kuburan polan ni nge limus jeroh di. Kupen gere, ma. Wan kiteb, ke bese ya gitu ku. Wan kiteb jelasne, ike kite sintak kerpe i atan kuburan haram hukumne, ma. Atan kubur ni kite sintak kerpe i murip haram hukumne. Karena bene si murip atan ni kubur ni berzikir bagi orang yang dalam kubur. Ala anakte, kahe ama, ke gere paham anakte ni agama, beluh entonge kite ku kubur, siramne wih gere baca doa, besepatu mien we, tuangne wih, ulak we. Lelangie kuburte. Nge we pe gere berdoa, sintake mien kerpe si berdoa ken kite wan kubur. Nah, apalagi bapak-bapak ke mera di ya. Waktu nguruk kubur nu, ken tetinyelen, ke gere ya ma. Tene ni kubur ni kadang tene ni ulue. Enyon. Kite tebangan ari bunge kubur jema, ke mera di ya. Tak, kite tebasan kubur jema, kite pinahan ku kubur ni inente. Dosa kite ya, haram hukumne. Jadi adab kubur pe, adab doa pe, adab mentong kite pe gere betih. Hana amal si akan membantu kite dalam kubur. Maka ama ine yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak harap pas, tapi gere 100% kite harap, si pasti perbaiki amalte, tetahi ibadahte, kati temas lang so saat kite dihadapkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kire bermanfaat, nge mokot tu pe ini ama, kadang salah. Oh, apa? Umpama sigli bermanfaat di atas kubur, umpama bisa itu mera di turun getek terbang ari kubur. Iya. Itu betul guna. Selama awan, selama bene murip, biar pe hana tetap gere nguk kite uweten. Si nguk kite uweten, si nge mate a. Carae awan, ke bese ya. Karena kite ni ike karit pe empus, ana kubur jema tu ti ke salah, wi matan jema. Misalnya murip engap one, engap ni murip, kite sintaken. Kurang pahalae, dosa ke bese, a gere kite sintaken, kotek kubur ni. Oya kupen kati jema jemen suwenne bunge atan kuburen. Hanati, bunge ni si berzikir ku wan kubur a, kati ti murip kerpe, ubuh le bunge. Jadi ke bunge murip indah wan matante dibandingkan engap, suwen bunge engkip ne ya. Ha, atau ubuh atu, ke bese, nanom atu kite ni ya. Rapat ubuh atue kati ti murip kerpe. Ha, aku ama, ini amalanku ni awan. Jep kuentong kubur ni ama almarhum, kumah atu. Kumah atu ari, karena kebetulan di kami ara arul ne. Kumah atu. Pien kuweten kerpe a, bese kuganti atu. Ha, jadi mosop zikir ni kerpe a, ara tamah zikir ni atu. Ha, karena ike kite daten karit pe ilit memang kite Gayo ni, ke bese ya. Ha, jadi tukar, ike turah di we kite bersihi, tukar. Sidah kite uweten kerpe bese gantin atu kone. Karena atu ni pe berzikir bagi orang yang dalam kubur. Ama ine yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke nge kurasa kite awan. Berizin, mokot tu pe nge nong ni becerak ini. Memang aku ni ke nge becerak ke kinget mari, ke nge matuk, atau ke nge muling sendok i kampung, i kuduku, a nge paham aku ya, aku bese ya. Biasae ke ibu-ibu pasal ku keni igecipne anake, ke nge mongot a nge paham aku ya. Tapi alhamdulillah ama, lebih kurang aku niro maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.